Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Селхан аз Абадиев Идриса даь долаш дола къамаьлага из дополнени дер аз. Со царна тахан дукха гӀалгӀай мехкара вежарий связи баьнна бар, цу хьакъехьа къамаьл даьдар. ТӀаккха дукха ба вежарий дий, из хӀама поддержать деш бац, дукха хӀама Ӏаткъаб. ЦӀена гӀалгӀа вий хьогӀ из, цӀена гӀалгӀа хиннавалар цу тайпара долаш дола книжка яздаь хургдацар цо, вай вежарашта яхаш дола къамаьлаш хиннад тхона юкъе дӀа-хьа. ТӀаккха ер къамаьл нохчий мехкара бусалба йижарашка, вежарашка дӀадеш да аз, хӀана шоана хӀаьта тайпара долаш дола къамаьл хазача кӀезига юхь-къон хургбарий хьогӀ, кӀезига сатем хургбарий хьогӀ, аттача хургдарий хьогӀ аьнна хеташ яхаш да аз. Оаха поддержать деш, мегаргвола саго, сий долаш, яхь йола саго поддержать деш долаш книжка дац из. Цхьа лицемеро е, цхьа дий хьона провокаторо е, цхьа нацисто е, цар дий хьона къоабалде тоам болаш хӀама да из. ТӀаккха Идриса дий хьона 92-м году хӀираш лоаттадаь уже гӀалгӀай къаман геноцид. Цох, цу хьакъехьа книжка яздаьдаларе, сто раз гӀоле яр. Идриса гӀоле яр нохчий къам шин тӀема чакхбаьнна. Дес 100 тысячами дий хьона, 300 тысяч около дий хьона, вийна ва уже нохчий. Керастанаха царна тӀалоаттадаь уже гӀийла. Цар лайна бала цох книжка яздаьдаларе, АллахӀа ший гаргахьа дий хьона, сийлахь луъуттаргвар из, адамашка гаргахьа АллахӀа сийлахь луъуттаргвар из. Царна цу тайпара долаш да, царна тӀалоаттадаь уже халона, балона, геноцида дий хьона, цо книжка яздаьдаларе. Тахан нохчий сам по себе, сам по себе нохчий дийнахьа а бийсан бомбаш Ӏочуеттадеш хьий, с улыбками смерть принимать даь, шетта а боацаш, дӀакхелха къонахий ба, биса къонахий ба. Дийнахьа а бийсан бомбаш Ӏочуеттадеш хьий, бела-белаш, халхар царна дий хьона, духьал керастанаха тӀемаш даь нах ба. Из мел болаш-болаш дий хьона, миллионами, миллионами дий хьона, Россе дий хьона, шоаш царна духьал тӀом беш, цар гӀулакх, цар эздел, цар культура, цар сплочённость, цхьа хӀама меттара дохтан дац керастанаха. ТӀаккха Идрис Ӏояздеш книжка дий хьона, хӀама хувцаргда аьнна хет дий хьона, цхьа чо оарбаб болаш хӀама дац хьона цига Ӏояздеш дола книжка. Тахан, бала яхача, нохчий дий хьона, цу мо болаш мискача наха дий хьона, иззал дий хьона, халонаш лайна бу, иззал дий хьона, балаш, Ӏазапаш лайна болаш бо дий хьона, цу мискача дий хьона, вежарашта дий хьона, цу тайпара книжка яздаь дий хьона, мел ваннар хьадаь дий хьона, ма чӀоагӀа моастагӀал хиннад хьа цар царна дий хьона, иззал дий хьона, царна книжка яздала. ВаллахӀи, биллахӀи, тахан нохчашца царна 90% отношени я у Европе. 10% гӀалгӀашца царна гӀулакх да, со водаш, воагӀаш постоянно, дукхагӀа санна да, вожа гӀулакх нохчашца царна да. ВаллахӀи, нохчий кхерам кхер, нохчий малув ма хов. Укх дерригача дунен а ма вувц, любой дий хьона, Ӏарбий вале дий хьона, африканец вале дий хьона, сириец вале, любой сага дий хьона, чеченец аьнна чу тӀехьа дий хьона, къамаьл кхы тайпара ма хул, любой Европе дий хьона, цхьа стишка хьалаьнна чу тӀехьа, метроца вай веза йиш яр, метроца, автобусца, машинаца, гӀаш дий хьона, хьатӀа ма боагӀа дий хьона, любой уже вопрос решить ма йо. Цхьа саг дий хьона, ког хьал уза ма вахьац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, Идриса, Ӏа цу тайпа книжка язбаь болаш бола нохчий бий тахан. У Европе багӀаш бола гӀалгӀай дукха бовз хьона сона, в том числе со а ва хьона. ГӀалгӀа аз аьннача тӀа, ингуш аьннача тӀа, индуист аьле оал ца вовзаш. Дагестани, чечени, ингуши, чечени, всё. Кхы Далла хьакъал хӀама деза хилац хьа. Кхы из кхетац, кхы из Ӏа чеченец оал, валлахӀи, биллахӀи, аз АллахӀа дув буъ хьона, мара вехкаш дий хьона, бела-белаш, кехка кирк ам хьекх цар, Ӏа чеченец аьннача тӀехьа. Укх дерригача дунен керастанаха кхы меттел уважать беш, дукха беш, лоархӀа лоархӀаш болаш бола нохчий, хьона хӀана безацар, хьона хӀана хатташ мовш, мелий кӀал важа хьий, хьона ма чӀоагӀа дий хьона, дагас хиннад хьона царца долаш дола хӀама хьона ма чӀоагӀа дий хьона, керастанаха а тӀехьа дукха беш из хилча. Иззал вопрос я дий хьона, нохчий дий хьона, спящий вулкан ба на самом деле, нохчий денал долаш ба дий хьона, цхьаккха разговор яц дий хьона, нохчий бала яхача, сона дика бувц. Нохчий дий хьона, вежарий ба, е мо вужо провокатораш дий хьона, хӀамаш яздаьдар аьнна дий хьона, шоана новкъа ма дала дий хьона, е те провокатораш хургба ба, хана-хана болаш ба дий хьона, АллахӀа ший къахетамца царна е цхьа провокатор дий хьона, хьагуча а ваьккхав, он долаш-долаш да, вежарашца царна, вайна юкъе долаш гӀетта да, феттат, АллахӀа хьагуча а даьккха, да отта даьд, АллахӀа маьрша лелда шо дий хьона, тха бусалба вежарий, согара доккха салам-моаршал да шоана, бусалба гӀалгӀай къамагара салам-моаршал да шоана. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи.